เอาเรื่องนี้พี่น้องมันซับซ้อน ซับซ้อนแบบ โอ้ ขนาดข่อยเป็นคนที่สิเอามาเว้าให้เจ้าฟัง ข่อยยังมึนงงคือกันว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใด คือ ไปแย่งผัวเขา ไปแย่งผัวเขามา ผัวเจ้าของก็มีเด้ แต่ว่าบ่พอ ไปแย่งผัวเขามา ก็เป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย ถิ่มครอบครัว หนีไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ บาดนี้ครอบครัวก็เศร้าโศกเสียใจเนาะ ใหม่ๆ ว่าซั่นเถาะ บาดนี้พอเวลานานผ่านไปเด้ อาจจะเป็นเพราะกรรมเวรบ่ หรืออิหยังก็บ่ฮู้ บาดนี้ก็สิสงสัยแม่นบ่ มันเป็นแนวใด ยายเว้าให้ฟังแหน่ สิเว้าให้ฟังว่า ไปอยู่กับผู้ชายที่แย่งมาเนี่ย แรกๆ ก็มีความสุขกันเด้ แรกๆ ก็มีความสุขกัน บาดนี้อยู่ไปเป็นปี 2 ปีแม่นบ่ ทุกอย่างมันก็เริ่มจางหาย มันก็เริ่มเงียบลง เรื่องราว คนก็บ่เว้า บ่พูดถึง มันเงียบแล้ว บาดนี้เมียนี่ เมียนี่ก็แบบว่า เห็นลูกชายผัวนี่ เห็นลูกชายผัวนี่ไปหา ว่าตกงานเดือดร้อน บ่มีที่ไป ก็เลยมาขอเพิ่ง มาขออาศัยอยู่นำซะก่อนได้บ่ ผู้เป็นพ่อก็ว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะลูกเนาะ นั่นแหละ ก็ว่าได้ มาอยู่ บาดนี้ก็บ่คิดว่าเรื่องนี้มันสิเกิดขึ้น กับเจ้าของเด้ อนุญาตให้มาอยู่ได้ บาดนี้แรกว่าสิอยู่บ่ถึงเดือนเด้ อยู่ซ้ำหางานได้ พอหางานได้ก็สิไปดอก เพิ่นว่า อยู่ไป 2 เดือน 3 เดือนก็มิดก็เงียบ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่แปลกนี่ก็คือ ผู้เป็นเมีย ผู้เป็นเมียนี่สิอยู่ติดบ้าน สิบ่ค่อยไปไส จากที่เมื่อก่อนนี่ไปเฮ็ดงาน ผัวไปไสก็ไปนำกัน ไปหาเฮ็ดหาฮอน หากับข้าวกับน้ำ จะไปนำกันตลอด แต่ ณ ปัจจุบัน สิบ่ไปนำผัว เพราะว่าผู้ชายคนเนี้ยอยู่บ้าน นั่นก็คือลูกเลี้ยง ลูกเพิ่น ลูกผัวเพิ่น มาอยู่นำพ่อแม่นี่ บ่ไปเฮ็ดงานไส บ่ไปไส ไผมาเอิ้นมาหาก็บ่ไปไส อยู่แต่เฮือน บาดนี้ผัวก็ว่า โอ้ แต่ก่อนเคยช่วยเหลือกันเนาะ คนที่ว่าเคยช่วยเหลือกันยามลำบากอิหยัง งานการช่วยกันตลอดจั่งซี้นะ แล้วก็บ่สนใจจั่งซี้ มันก็เกิดความน้อยใจนะ เกิดความน้อยใจ ทะเลาะกันบ่อยบาดนี้ ทะเลาะกันบ่อย ภาระในบ้านมันก็หลายจั่งซี้นะ ผัวก็บ่คิดว่าเมียนี่เป็นใจกับลูก ก็บ่คิดเด้ เรื่องนี้บ่คิดเด้ ก็คิดว่าเมียนี่ขี้คร้าน แล้วก็นั่นล่ะ บ่ขยันคือเก่า แค่นั้นนะ งานการบ่สู้จั่งซี้ คิดแค่นี้ บาดนี้คนมันก็แปลกหูแปลกตาเนาะ คนเห็นจั่งซี้นะ คนเขาเห็นจั่งซี้ เห็นการเป็นอยู่ พอผัวบ่อยู่ เจ้าก็ออกลาย พอผัวบ่อยู่ เมียก็ออกลาย เอาเซาะลูกเลี้ยงบ้าง นู่นนี่นั่น ยั่วยวน เฮ็ดให้เขาใจแตก เฮ็ดให้เขาแบบว่า ขาดสติหลง ว่าซั่นเถาะ เว้าง่ายๆ บาดนี้คนสองคนนี่เป็นใจกัน มันสิเกิดหยังขึ้นบาดนี้ พอผัวบ่อยู่ ความสุขทุกอย่าง มันก็มากมายก่ายกองอยู่แล้ว ภายในบ้าน อิสระเด้ มีเวลาอยู่นำกัน คนก็เว้าถึงหูเนาะว่า โอ้ย คือกล้าปล่อยให้เมียอยู่กับลูกเจ้าของจั่งซี้ จากแต่ก่อนนี่ไปไสมาไสก็ไปนำกันจั่งซี้นะ คนว่ามันบ่แม่นแล้ว มันบ่ถูกต้องเด้นี่ มันบ่ถูกต้อง คนก็ว่าเนาะ คือว่าแต่เรื่องแบบนี้นะ คือมันเรื่องสั้นๆ เรื่องเล็กน้อย แต่คนก็สามารถที่จะต่อให้มันยาวได้ เพิ่มเติมเรื่องราวเข้าได้จั่งซี้นะ บาดนี้ คือผัวก็ ได้แต่ฟัง แต่ว่าด้วยความเชื่อใจเด้ ก็ยังเชื่อใจเมียอยู่จั่งซี้นะ แล้วก็บ่คิดว่าลูกสิเป็นคนแบบนี้ แล้วก็บ่เคยรู้เด้ว่าประวัติลูกนี่ก่อนหน้าเนี่ยมันไปเฮ็ดหยังมา มันจั่งเดือดร้อน ไปเฮ็ดหยังมาจั่งตกงาน มันไปมีประวัติหยังมา ก็บ่เคยสอบถามกันเด้ ว่าเดือดร้อนมาก็มา อยู่ก็อยู่ ซึ่ง ลูกนี่ ก็เป็นเหตุสร้างความเดือดร้อนอยู่ที่ทำงานบ่ได้ นั่นก็คือไปชู้กับเมียเขา เจ้านายเขาก็ไล่หนีว่า ไปเฮ็ดให้มันปั่นป่วน เขาก็ไล่ออก นั่นล่ะ แล้วก็มาอยู่นำพ่อแม่ก็มาเจาะแจ๊ะมา กับแม่เลี้ยงอีกนั่นน่ะ พอผัวบ่อยู่ปั๊บก็ลอยเข้าหากันในห้อง จักหยังเป็นหยังแล้วนัวเนียกันแม่นบ่ล่ะ คือคนอยู่นำกันแม่นบ่ คนมันถูกตาต้องใจกันน่ะ แล้วบาดนี้ผัวนี่ก็ด้วยความที่ว่าได้ยินจากคนอื่นมาหลายจังซี้นะ ก็อยากฮู้ สงสัย สงสัยบาดนี้ มันแม่นอีหลีบ่ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย ไปไสก็ไปนำกัน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกันนะกับเมียนี่ บ่เคยแยกกันเลย พอลูกมาเท่านั้นแหละ เมียก็เปลี่ยนไป เพิ่นก็วางแผนการ โดยการที่ออกจากบ้านยามเช้า พอประมาณชั่วโมงหนึ่งก็กลับมาจังซี้นะ กลับมานี่ลงทุนเด้ จอดรถไว้บักไก ย่างลัดป่ากลับมาหาเมีย มาเบิ่งเมียเบิ่งลูก ว่ามันอยู่จังใดกัน ในแต่ละมื้อนี่ มันคือแบบว่าเข้ากันได้ดีแท้ ไปนำกันอำลำจังซี้นะ เว้าหยังนี่ก็บ่ได้เด้ เมียสิปกป้อง แล้วก็สิแบบว่า สิแบบจั่งใดอะ คือแบบช่วยเหลือตลอดจังซี้นะ ปกป้อง บ่ให้ไผเว้าหยังให้เลยจังซี้ บัดนี้ผัวก็ย่างกลับมาเนาะ เฮือนมันก็เงียบ เป็นธรรมดา เพราะว่าบ่มีเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะ บ่มีเด็กน้อย ก็สิเสียง เจี๊ยวจ๊าวมันก็บ่มีอยู่แล้ว ก็ย่างเข้าไปในบ้าน ส่อง เช็กเบิ่งความเรียบร้อย มันก็เงียบเชียบอีหลี บ่มีไผ บาดนี้ส่องห้องเจ้าของก็บ่มี ห้องนอนลูกก็บ่เห็น บาดนี้ผู้ผัวนี่ก็ใจบ่ดีเนาะ ใจเต้น ตุ๊บๆต่อมๆ ว่า อู้ ถ้าเกิดว่าไปเห็นอยู่จังหวะหนึ่งจังหวะใดที่แบบเขาอยู่นำกันจังซี้นะ กำลังเฮ็ดอิหยังกันอยู่จังซี้ สิเฮ็ดจั่งใด ทำใจได้บ่ ลาวก็คิดเด้ ลาวก็คิด ลาวก็กังวลใจจังซี้นะ บาดนี้ภาพที่เห็นเนาะ สิ่งที่ย้าน สิ่งที่บ่กล้า แบบว่ายังบ่ทันพร้อมที่เผชิญนี่ มันก็ได้เห็นกับตาเด้บาด ก็ย่างเข้าไปในครัวเนาะ ย่างเข้าไปในครัว เพราะว่าทุกซอกทุกมุมในบ้านนี่เบิ่งหมดแล้ว บ่เห็นเขา พอย่างเข้าไปในครัวเนาะ ก็ไปเห็นว่าเมียกับลูกชายเนี่ย กำลังแบบนัวเนีย กำลังพลอดรักกันอยู่ บาดนี้ผัวน่ะเนาะ ก็ตั้งสติแบบว่า คนมันแบบว่า มันยังรับความจริงบ่ได้น่ะนะ แม่นไผแม่นสิเตรียมใจมาปานใด ก็มาเห็นจังซี้ ก็สิรับความจริงบ่ได้ดอก แม่นบ่ ลาวช็อก ลาวช็อกชั่วขณะ แบบมือไม้ตัวนี่แข็ง แข็งทื่อเลย ช็อก แบบว่าเห็นภาพเมียกับลูกอยู่นำกัน แล้วบาดนี้หมู่เจ้าก็สิแปลกใจบ่ บ้านทั้งหลังห้องก็มี เป็นหยังคือไปอยู่นำกันในครัว แบบลักษณะว่าครัวมันก็สิเป็นแบบว่า เพิ่นสิเฮ็ดแบบกว้าง เฮือนเพิ่นเฮ็ดแบบกว้าง ส่วนหนึ่งก็เป็นครัว แล้วก็เป็นคล้ายๆแบบว่ามีเตียง มีเตียงก็คือมันมีทีวีอยู่อันหนึ่งแม่นบ่ ก็นอนเบิ่งนอนหยัง น่าสิแบบเบิ่งไปแล้ว น่าสิแบบว่า นั่นล่ะ อารมณ์พาไปอิหยังประมาณนี้บ่ ก็เลยแบบว่าเหมาะเจาะ เหมาะเจาะคืออยู่นำกัน อยู่นำกันในครัวจังซี้นะ บาดนี้พอเห็นเนาะ จักสิ จัดการกับเมีย หรือจักสิจัดการกับลูกก่อน บ่ฮู้ว่าสิเอาเรื่องไผก่อนจังซี้นะ แนมเบิ่งหน้าเมีย ใจมันก็ขึ้นเนาะ ใจฮ้ายนะ แนมเบิ่งหน้าลูกก็คือแบบว่าความโมโหนั่นนะ ว่า โอ้ เป็นหยังคือเฮ็ดได้ ครอบครัว คนที่ไว้ใจที่สุด คนที่เชื่อกัน เชื่อมั่น เป็นหยังคือเฮ็ดได้ลงคอจังซี้นะ บาดนี้คือลาวนั่น ก็ผู้เป็นผัวนี่ล่ะ บ่มีกระจิตกระใจ บ่มีกระจิตกระใจสิแบบว่าสะสางปัญหาจังซี้นะ คือแบบว่าใจมันเนาะ ใจคนเนาะ ลาวก็ได้อุปกรณ์ทำครัวอันหนึ่ง ก็บ่ยาว เป็นมีดบ่ยาว เป็นไอ้เฉพาะหั่นเนื้อหั่นหยังจังซี้นะ เดี๋ยวลาวก็เดินออก เดินออกจากบ้านไป เมียกับลูกนี่ก็ ทีแรกก็ตกใจลาวเนาะ คิดว่าลาว สิเอามาทำลายเจ้าของสองคนแม่นบ่ล่ะ บาดนี้ลาวก็บ่เฮ็ดหยังเด้ ให้ลูกให้เมียนี่ แล้วลาวก็เดินออกจากบ้านไป หายเข้าป่า หายเข้าป่าเป็นเวลาคืนหนึ่งกับมื้อหนึ่ง บาดนี้เมียกับลูกนี่ก็บ่ สนใจไปตามหาเด้ เนื่องจากตกใจแบบว่าปัญหาเจ้าของนี่ เรื่องเจ้าของสองคนเนี่ย คือตอนแก้ผ้ามันก็บ่ยาก แต่ว่าตอนที่ว่าเนี่ย มันสิเฮ็ดจั่งใด แก้ผ้าบ่คือกับแก้ปัญหาเด้แม่นบ่ บาดนี้ก็ต่างคนต่างเงียบ เพราะว่ามีความผิด แล้วก็ลืมไป ลืมไปว่าผู้เป็นผัวนี่หายไปไส หายเป็นคืนแล้ว ก็บ่ไปถามหา ไปเว้าไปจา ไปพูดคุยกับไผ ว่าผัวข่อยบ่เห็นเด้ ได้อุปกรณ์ทำครัวอย่างหนึ่งเนี่ย มีดอันหนึ่งไป แล้วก็หายจ้อยเข้าป่า จักไปไส ก็บ่ว่า เงียบ พอมาตกมายามเช้าจั่งซี้ เที่ยงวันแล้ว ก็บ่คิดว่าคนเฮาถ้าหายไปจั่งซี้ ข้าวน้ำบ่กินสิเฮ็ดจั่งใด มันต้องกินต้องหิวเด้ ก็บ่คิด ก็ยังเสยอยู่ ผู้เป็นเมีย หรือว่าบ่ห่วง บ่ฮักแล้ว อีหยังประมาณนี้บ่นั่นนะ บาดนี้ก็มี คนในหมู่บ้านเนี่ย มีธุระ ก็เลยมาถามว่า เพิ่นไปไส เพิ่นไปไส มีธุระอยากสิเว้านำจั่งซี้นะ ให้ลาวซ่อย เพราะว่าลาวก็เป็นคนที่แบบว่าซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆ ลาวสามารถเฮ็ดได้นะ เอามาให้ลาวซ่อมให้ บาดเมียก็ว่าลาวบ่อยู่ ลาวบ่อยู่ จักลาวไปไสแต่มื้อวานนี้ บาดนี้ลาวก็เข้าป่า ก็เห็นแต่ได้อันอุปกรณ์ทำครัวแก่แด่ไปอันหนึ่ง บาดนี้ลาวก็ว่า อ้าว คนหายไปเป็นคืนเป็นมื้อ หมู่เจ้าคือเสยอยู่ ลาวว่า แม่นว่าผิดทะเลาะกันบ่ หรืออีหยัง มีปัญหากันบ่ ก็คือลาวก็เว้าหลาย ลาวก็บ่อยากเว้า เพราะว่ามันเป็นการละลาบละล้วงเรื่องปัญหาครอบครัวเขาเนาะ เจ้าคือพากันเสย คือบ่ไปใส่อกใส่ใจ บ่มาหาลาวคิดสั้นคิดหยังแล้วบ่ หรือมีปัญหากันบ่หมู่เจ้าจั่งซี้นะ ลาวก็ถาม บาดนี้เมียก็ บ่ บ่มีอีหยังกันดอก ก็บ่ได้เว้าได้จา ดีๆกันอยู่ เมียว่าเด้ แรกๆ เมียก็ว่าเด้ ว่าดีกันอยู่ โอ้ย ดีบ่ดีจั่งใด บาดเทื่อลาวมีปัญหาในงานในหยัง ลาวเด้ คือบ่ไปเบิ่งลาวแหน่จั่งซี้นะ บาดลาวก็ไปเว้า ลาวก็ไปเว้าให้พี่น้องเขาฟัง ว่าเพิ่นนั่นเข้าป่าไป เมียก็บ่ไปตาม ลูกก็เสยอยู่ จักเป็นจั่งใด คนดีๆ สิไปหาหยัง หาเห็ดหาหอน หาแนวกิน มันต้องกลับมาเด้ เป็นมื้อเป็นคืนมันต้องหิวเด้ ลาวว่า ลาวก็ไปเว้าให้เอื้อยให้น้องเขาฟังจั่งซี้นะ บาดพี่น้องเขาก็ว่าบ่แม่นแนวแล้ว เดี๋ยวด้วยความที่ว่าปัญหาในครอบครัวนี่ เขาก็สิมีแววว่า คือว่าลูกกับเมียนี่ มันเป็นทางที่บ่แม่นนั่นนะ เขาสงสัยกันอยู่จั่งซี้ ก็เลยคิดได้ว่า อุ๊ย บ่แม่นแม่นแล้วบ่ บ่แม่นลาวเห็นของดีๆ บ่แม่นเห็น ไปเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า ที่ลาวสะเทือนใจบ่ คือเป็นแบบนี้ พี่น้องเขาก็เลยแบบว่าไปตาม เอื้อยน้องนี่ไปตามเด้บาด ตามหาไส เอิ้นหาไสก็บ่เห็น ก็ไปตามพิกัด เมียว่าลาวเข้าไปป่าตรงนั้นตรงนั้นจั่งซี้นะ ก็ไป หาเมื่อยแล้ว บาดนี้เขาก็มาหาผู้เป็นเมียกับลูกว่า เป็นหยังพวกเจ้าคือใจเย็น เขามาถามว่าน้องเขามาหรือยังจั่งซี้นะ บาดนี้เมียก็ว่าบ่เห็นเด้ล่ะ ลาวก็ไปแต่โดนพู้นล่ะ ก็บ่เห็นมา ก็ถ่าอยู่นี่ว่าสิมาตอนใดจั่งซี้นะ ก็บ่เว้าถึงเหตุการณ์ในบ้าน บาดนี้เขาก็มาฮ้ายเนาะ เพราะว่าเขาก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ พวกเจ้าเป็นหยังคือมาใจเย็นแท้ พวกเจ้าบ่ฮักบ่ห่วงบ่ คนในครอบครัวหายไปเป็นมื้อเป็นคืน พวกเจ้าคือทำตัวแบบนี้ เขาก็ฮ้ายจั่งซี้เนาะ บาดนี้เมียกับลูกเนี่ย ก็จั่งคิดได้ ก็จั่งไปเด้บาดนี้ ไปหา หาไสก็บ่พ้อ บาดนี้ระดมกันไปหาเด้บาดนี้ ระดมเพื่อนบ้าน บอกกล่าวกันว่าไปซ่อยแหน่ หรือว่าลาวเมื่อย ลาวกลับมาบ่แล้ว หิวข้าวหิวน้ำ ลาวเป็นลมบ่ จั่งซี้นะ ไปหา บาดนี้หาไสก็บ่เห็น แต่มันก็มีสระเนาะ มันก็มีสระแบบว่า คือว่า ณ สวนของคนอื่นนั่นล่ะ เขาขุดไว้ เดินพ้นป่าไปมันสิมีสระ แบบว่าหาในป่าบ่เห็นเบิดแล้ว บาดนี้ก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่า บาดเทื่อว่าเพิ่นคิดจั่งซี้นะ เพิ่นคิดในทางที่มันบ่ถืกบ่ควร ไปก็ไปเห็นอุปกรณ์ที่เพิ่นถือไปนำวางอยู่ บาดนี้ ก็ไปเห็นว่ารองเท้าน่ะ แล้วมันลอยอยู่ในสระ เห็นรองเท้าลอย ญาติพี่น้องเนาะ เอื้อยน้อง บางคนก็แบบว่าขาอ่อนแล้ว บางคนก็วูบสิเป็นลมแล้ว คิดไปต่างๆนานานะ บาดนี้ก็งมแล้ว บาดนี้หาเนาะ หา ผู้เป็นเมียนี่ก็เสยเด้ ผู้เป็นเมียบ่มีท่าทีเสียใจ บ่มีความรู้สึกหยัง เสย อาจสิแบบว่าดีใจซ้ำบ่จัก แม่นบ่ บาดนี้หา หาก็พ้อได้เนาะ เพราะว่าคนลงไปแม่นบ่ ก็เอาขึ้นมา โอ๊ย ญาติพี่น้องเสียใจกัน ถามว่ามันเป็นเหตุการณ์อีหยัง ลาวคือหนีจากเฮือน ลาวคือไปแบบนั้น ผู้เมียนี่ก็บ่รับเด้ บ่รับ ก็เสย ก็ โอ๊ย บ่ฮู้แหล้ว ก็บ่ได้เว้าไปผิดเถียงกันแม่นบ่ล่ะ ก็ดีๆ อยู่ จริง บ่ได้ผิด บ่ได้ผิด บ่ได้มีปัญหา ลาวก็บ่เว้าหยัง ลาวก็ออกจากเฮือนไปจั่งซี้นะ แต่ว่าลาวเห็น แต่ว่าลาวก็เห็นนั่นล่ะ บาดนี้ก็ไป เอาขึ้นมาเนาะ ก็มาเฮ็ด มาเฮ็ดนำลาวเนี่ย สิเฮ็ดเบิดสุดกำลัง ญาติพี่น้อง ผู้เป็นเมียก็บ่ได้มีความเสียอกเสียใจหยังเด้ ก็บ่มีความเสียใจอีหยัง ก็นั่นล่ะ ก็ไปซื่อๆ ผัวนี่ก็จากไปแบบว่าด้วยความสะเทือนใจ ด้วยความเสียใจของลาว ลาวก็เลยคิดสั้นเนาะ บาดนี้พอผัวไปแล้ว ผัวไปแล้ว บาดนี้ทางมันสะดวก ทางสะดวก เพิ่นก็อยู่กับลูกเลี้ยง อยู่แบบว่านานวันไปเป็นปีๆ แม่นบ่ ก็ออกแบบเปิดเผยแล้ว ออกแบบเปิดเผย ไปไสมาไสกอดแอวกันอ้อนต้อน คนก็ว่า โอ๊ย จั่งแม่นมันบ่ย้านเวรย้านกรรม บ่แม่น มันบ่ย้านสิ่งที่สิตามมาเนาะ คือสิ่งที่เขาสงสัยจั่งซี้เนาะ มันก็เป็นจริงอะนะ บาดนี้เขาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็จริง แต่ว่าลาวเสียใจเนาะ ลาวเสียใจ ลาวก็เลยไปแบบนี้นั่นนะ ผู้เป็นผัวน่ะ ก็มองว่ามันเป็นปัญหาทางในการทำงานลาว ลาวเครียดในปัญหาภาระในครอบครัว ก็เลยคิดแบบนี้จั่งซี้นะ ก็มองไป บ่อยากเว้าหลาย ผู้ไปก็ไปแล้วจั่งซี้นะ ให้มันจบๆ ไป บาดนี้พอเวลาผ่านไปเป็นปีเนาะ ผู้เด่น ผู้กิน ผู้เคยๆ คนเคยๆ กันเนี่ย เพิ่นก็เริ่มออกแสงแม่นบ่ เริ่มออกแสง ก็อยู่กันอย่างชัดเจน ไปไสก็กอดแอวอ้อนต้อน ก็คือเท่าซุมื้อก็อยู่กันแบบผัวเมียเด้ อยู่นำกันคือจั่งกับผัวกับเมียนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันดอก เพราะแม่เฒ่าแล้ว แม่อายุหลายแล้ว มดลูกมดหยังมันก็เหี่ยวก็แห้งไปแล้วล่ะนะ บาดนี้ข้อยก็เลยได้มาเว้าให้ฟังพี่น้อง นั่นล่ะ คือว่าคนเฮาเนาะ ข้อยบ่ได้สนับสนุนเด้พี่น้อง เรื่องนี้ ข้อยบ่ว่าเรื่องใดก็ตาม ข้อยเอามาเล่ามาเว้านี่ ข้อยบ่ได้สนับสนุนแต่อย่างใด แต่ว่าข้อยอยากให้ ฟังแล้วให้มีข้อ ไปเลย เป็นข้อคิดเด้อ เป็นข้อคิด เป็นอุทาหรณ์ ในเรื่องที่มันบ่ดี บ่ควร อย่าเฮ็ด เฮารู้อยู่แล้วว่าอันใดดีบ่ดี อย่าเฮ็ดพี่น้อง นั่นล่ะ เอาเว้าสู่ฟังซื่อๆ คือว่าคนใกล้ชิดญาติพี่น้องเพิ่นก็เอามาเว้าให้ฟังนะว่า โอ๊ย ข้อยไปเจอเหตุการณ์นี้มา เท่าซุมื้อนี้ข้อยก็ยังเสียใจ ผู้เป็นน้องสะใภ้ข้อยก็ตัดขาด บ่เคยถาม บ่เคยเว้านำ เจอหน้าข้อยก็บ่นั่น มักหลานคือกัน ลาวว่า มักหลานข้อยก็บ่นับว่ามันเป็นหลาน ข้อยตัดมันถิ่ม ก้อนเลือดเน่าๆ ลาวก็ว่าจั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะ ก็แล้วแต่การตัดสินใจของไผมันเนาะ คนเฮามันก็มีปัญหากันซุคนนั่นล่ะ แล้วแต่ว่าเฮาสิจัดการจั่งใดนั่นนะพี่น้อง เอ้า เรื่องนี้ก็จบแล้ว จบลงแล้ว ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันคลิปหน้าเด้อ เผื่อสิมีเรื่องหยังมาเว้าให้ฟังอีก นิทานนี้ก็หวังว่าสิถูกใจหลายๆ คนที่เข้ามาฟังเนาะ เป็นเรื่องราวของแม่กับลูก ครอบครัวหนึ่ง นั่นล่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ส่วนคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจทุกคลิปสำหรับ FC ประจำ บางครั้งบางทีเพิ่นก็ว่า อู้ ข้อยเป็น FC ประจำเจ้าเด้ เพิ่นว่า ข้อยก็ดีใจพี่น้อง ข้อยก็ดีใจแล้ว มีคนฮักคนชอบ มีคนเอ็นดูเฮาจั่งซี้นะ ในฐานะคนทำช่องซื่อๆ นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ